ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⵏ ⵉⵇⴰⵔⵉⴹⵏ ⵜⴱⴱⵉ ⴼⵍⵍⴰⵙ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵍⵎⵓⵄⴰⵕⴰⴹⴰ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵖ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵏ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵛⴰⵔⵉⵏ. ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰⴷ ⵄⴰⵕⴹⵏ ⴰⵙ 87 ⵍⵎⵓⵄⴰⵕⴰⴹⴰ ⵖ ⵎⵏⵉⴷ ⵏ 33 ⵍⴰⵖⵍⴰⴱⵉⵢⵢⴰ. ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵍⵍⵉ ⴼ ⵏⵏⴰⵃⵢⴰⵜ ⵏ ⵢⵉⵏ, ⵎⴰ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⵜⴰⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵍⵎⵓⵄⴰⵕⴰⴹⴰ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⵉⵏⵉ ⵓⵀⵓ. قدمنا تعديلات، قدمنا 85 تعديل. الهدف منها ⵏⴼⴽⴰ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 85 ⵏ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵜ ⴼ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ. ⵎⴰⵕⵕⴰ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⴰⴷ ⵓⵡⴰⵜⵜⵙⵏⵜ ⴰⴷ ⵙⴳⵉⴷⴷⵉⵏⵜ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵙ ⵜⵏⵏⴰ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵙ ⵓⵖⴰⵡⴰⵙ ⵏⵏⵙ, ⵎⴰⵛⴰ ⵉⵍⵍⴰ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵓⵔⵙ ⵓⵔ ⵉⵙⵜⵡⴰⵏ. ⵢⴰⵜ ⵖ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵏⴼⴽⴰ ⵜⵓⵡⴰⵜⵜⵙ ⵜⴰⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵍⵎⴰⵡⴰⵔⵉⴷ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵜⵉⵍⵉ ⵜⴰⵢⵢⴰⴹ ⵍⵍⵉ ⵏⵏⵏⴰ ⵉ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵜⵃⵉⵢⴷ ⵍⴳⵔⵉⵎⴰⵜ. المنحة ديال المأذونيات المرتبطة بخدمات النقل العمومي. يجب أن يكون هناك منطق. ⵜⴰⵙⵔⵜⵉⵜ ⵜⵔⴰ ⴳⵉⵏⵖ ⵏⵕⵥⵎ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⵏⵏⵖ ⴼ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⴰⴷ ⵏⵙⵎⴰⵇⵇⵍ ⵙ ⵉⵎⴰⵍ. ⵍⵎⵓⵄⴰⵕⴰⴹⴰ ⵉⵍⵍⴰ ⴼⵍⵍⴰⵙ ⴰⴷ ⵜⵙⴽⵔ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙ, ⵎⴰⵛⴰ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⴰⵣⵏ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵉⵏ ⵏⵏⵙ, ⵜⴼⴽ ⵎⴰ ⵢⵓⴼⵏ ⵎⴰ ⵏⴼⴽⴰ. ⵙ ⵜⵖⴰⵔⴰⵙⵜ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵙⴽⵔⵏ ⵄⴰⵕⴹⵏ ⵙⵉⵙ ⵉ ⵎⴰ ⵖ ⵉⵍⵍⴰ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⴷ ⵓⴼⵓⵍⴽⵉ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. معارضة مصلحة البلاد. ⴰⵎⴰⵡⴰⵙ ⵏ ⵜⴷⴰⵎⵙⴰ ⴷ ⵉⵇⴰⵔⵉⴹⵏ ⵉⵙⴷⴷⵉⴷ ⵎⴰⵙ ⵢⵓⵇⵇⵔ ⴰⵙⵜⴰⵢ ⵏ ⵍⵎⵓⵄⴰⵕⴰⴹⴰ ⵉ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⵏ ⵉⵇⴰⵔⵉⴹⵏ ⵖ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵏ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵛⴰⵔⵉⵏ. ⵉⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵉⵎⵍⴰⵏ ⴰⵏⴰⵡ ⵏ ⴷⴷⵉⵎⵓⵇⵕⴰⵟⵉⵜ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵎⴰⵛⴰ ⵉⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙ ⵔⴰ ⵢⴰⴹⵓ ⵙ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵏ ⵏⵏⵓⵡⵡⴰⴱ. كان هناك نقاش حاد في اللجان وأيضا في الجلسة. ⵉⵣⵔⵉ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵓⵔⵙ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵉⵍⵍⴰ ⵓⵃⵓⴽⵓ ⵏ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵉⴳⴳⵓⵜⵏ. ⴰⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵏ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵛⴰⵔⵉⵏ ⴰⵔ ⵏⵜⵜⵓⵇⵇⴰⵔ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵜ ⵏⵏⵙ, ⵉⵎⵍⴰ ⵢⴰⵖ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⴷⴷⵉⵎⵓⵇⵕⴰⵟⵉⵜ. ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵔⴰ ⵏⴰⴹⵓ ⵙ ⵎⴰ ⵙ ⵉⵏⵏⴰ ⴷⴷⵓⵙⵜⵓⵔ, ⵔⴰ ⵏⴰⴹⵓ ⵙ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵏ ⵏⵏⵓⵡⵡⴰⴱ, ⵏⵜⵜⴰⵏ ⴰⴷ ⴷⴰⵔ ⵉⵍⵍⴰ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵉⴳⴳⵯⵔⴰⵏ. هو اللي عنده الكلمة الأخيرة، الكلمة الفصل في مآل مشروع قانون المالية السنة المقبلة. ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵜⵙⴽⵔ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵉⵙⵓⵢⴰⵙ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵜⵎⵍⴰ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⴷ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵉⴳⴳⵓⵜⵏ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⵏ ⵉⵇⴰⵔⵉⴹⵏ ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ, ⵜⴰⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵍⵎⵓⵄⴰⵕⴰⴹⴰ ⵜⵥⴹⴰⵕ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⵉⵏⵉ ⵓⵀⵓ, ⵜⵙⵙⵓⴼⵖ ⵜ ⵉ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵏ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵛⴰⵔⵉⵏ. ⴰⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵉⴳⴳⴰ ⴰⵢⵔⴰⵡ ⵏⵏⵙ ⵉⴹⵏⵏⴰⴹ ⴳ ⵕⵕⴱⴰⵟ, ⵎⴰⵏⵉ ⵉⵎⵙⴰⴼⴰⵇ ⴰⴷ ⵢⴰⵔⵏⵉ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2014 ⵉ ⴷⵉ ⵖⴰ ⵙⵡⵊⴷⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵜⴰⵏⴼⵓⵍⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ. ⴰⵔ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵛⴰ ⵏ 8 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵄⴰⴷ ⵡⴰⵔ ⵜⵜ ⵄⴰⵡⴷⵏ. لهذا نحتاج إلى مدة. ⵏⵃⵡⴰⵊ ⵎⵉⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⵏ ⵔⵡⵇⵜ ⵙ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ, ⵏⴳⴳⴰ ⴰⴷ ⵏⴰⵔⵏⵉ ⵉⵎⴰⵔ ⵉⴽⵎⵎⵔ ⵓⵢⴰ ⵉⵜⵜⴰⵊⵊⴰ ⴰⵏⵖ ⴰⴷ ⵏⵜⵜⴰⵔ ⵣⴳ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵉ ⵡⴰⵔ ⵖⴰⵔ ⵜⵍⵍⵉ ⴰⴷ ⵜⵜ ⵄⴰⵡⴷⵏ ⵏⵉⵖ ⵅ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉ ⵜⵓⵊⵉⴱ ⴰⴷ ⵜⵜ ⴳⴳⵏ. أو حيازة هذه البطاقة. ⴰⵎⴰⵡⴰⵙ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⵉⴱⴷⴷ ⵅ ⵛⵛⵖⵔ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵉⵜⵜⵡⴰⵅⵔⵇⵏ ⴷⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⴰ, ⵎⴰⵏⵉ ⵎⵉⵏ ⵢⵓⵊⴰⵔⵏ 19 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⵜⵏⴼⵓⵍⵉⵏ ⵉⵍⵉⴽⵜⵕⵓⵏⵉⵏ ⵉ ⵙⵡⵊⴷⵏ ⴷⴳ ⵉⵙⴳⴳⵯⵓⵙⴰ ⵉⵏⴳⴳⵓⵔⴰ ⵣⴳ ⵡⴰⵎⵉ ⵜⴱⴷⴰ ⴱⴰⵔⴰⵙⵢⵓⵏ ⴰ. ما على المحسنين من سبيل. تمكنت مصالح المديرية العامة ⵉⵎⴰⵙⵙⵏ ⵉⵔⵢⴰⵣⵏ ⵏ ⵔⴰⵎⴰⵏ حوالي ⵉⴽⵍⵍⴼⵏ ⵙ ⵓⵄⴷⴰⵔ ⵏ ⵜⵏⴼⵓⵍⵉⵏ ⴳⴳⵉⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵛⵛⵖⵔ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ, ⵅ ⵓⵢⵏⵏⵉ ⴰⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏⵏⵖ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵎⵖⴰⵔ ⵣⴰⵢⵙⵏ ⵓ ⵙ ⵛⵛⵖⵔ ⵉ ⴳⴳⵉⵏ. استثنائية من قبل المشتغلين في هذا المجال، ولهذا عبر المجلس عن تهنئته وتثمينه لهذه الجهود المبذولة. ⵙ ⵜⵏⴼⵓⵍⵜ ⵉⵍⵉⴽⵜⵕⵓⵏⵉⵢⴰ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵡⴰⵔ ⵜⵜⵖⵉⵎⴰⵏ ⵜⵜⵃⵡⴰⵊⴰⵏ ⵖⴰⵔ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵔⵛⵡⴰⵖⴹ ⵏ ⵍⵉⴷⴰⵕⴰ ⵛⵏⴰⵡ ⵛⵛⴰⵀⴰⴷⴰ ⵏ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ, ⵏ ⵜⵣⴷⴷⵉⵖⵜ ⵏⵉⵖ ⵄⵇⴷ ⵍⵉⵣⴷⵉⵢⴰⴷ ⵎⴰⵔⴰ ⵜⵜⴰⵔⵏ ⴰⵙⵏ ⵜⵏ ⵉ ⵛⴰ ⵏ ⵛⵛⵖⵔ. ⴰⵇⴰ ⵏⵖ ⴷⵉ ⴷⵛⴰⵕ ⴰⵢⵜ ⴱⵓⵀⵓ ⴷⵉ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵏ ⴰⵔⵉ ⵜⴰⵣⵓⵟⴰ ⴷⵉ ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵚⴼⵕⵓ. ⴷⵛⴰⵕ ⴰ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵊⴰⵔ ⵉⴷⵓⵔⴰⵔ, ⵜⵜⵛⵜⴰⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏⵏⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ, ⴽⵜⴰⵔ ⴷⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵏ ⵓⵚⵎⵎⵉⴹ ⵎⴰⵏⵉ ⵜⴰⵙⴽⴼⵍⵜ ⵏ ⵔⵃⵎⵓ ⵜⵀⴽⴽⵯⴰ ⵖⴰⵔⵙⵏ ⵙ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ. ⴰⵎⵛⴰⵏ ⴰ ⴳⴳⵉⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⵉⵊⵊ ⵍⵃⴰⵎⵍⴰ ⵟⵟⵉⴱⴱⵉⵢⴰ ⵉ ⴷⵉ ⵛⴰⵔⵛⵏ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⴷ ⵉⵏⴼⵉⵔⵎⵉⵔⵓⵙ, ⵙⵜⵏⴼⵄⵏ ⵣⴰⵢⵙ ⵛⴰ ⵏ 400 ⵏ ⵡⵓⴷⵎⴰⵡⵏ. جبت بنتي مريضة وعطاوني الدواء، وأنا مريضة وعطاوني الدواء. بارد الحال و ⴱⴰⵔⴰⵙⵢⵓⵏ ⴰ ⵉ ⵅⴼ ⵜⴱⴷⴷ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵛⴰⵔⵛⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⵣⴳ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵜⵜⴰⵅⴰⵚⵚⵓⵚⴰⵜ, ⵓ ⵔⵀⴰⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⴰⴽⴷ ⵡⵓⴷⵎⴰⵡⵏ ⵉⵎⵥⵢⴰⵏⵏ ⴷ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵎⵖⴰⵔⵏ, ⵛⵏⴰⵡ ⴷⴰ ⵎⴰⵏⵉ ⴷ ⴰⵙⵏ ⵙⵙⵔⵎⴰⴷⵏ ⴰⵙⵉⵔⴷ ⵏ ⵜⵖⵎⴰⵙ ⵏⵙⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⵅⴰⵙⵏⵜ ⵃⴰⵡⵔⵏ. فيها تشخيص. ⵏⵥⵔⴰ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵎⴰ ⵜⵛⴰⵜⴰⵏ ⵙ ⵔⵀⵔⴰⵛⴰⵜ, ⵉⵡⴰ ⵉⵜⴳⴳⵏ ⴼⵉⵏ ⵛⵏⵓ ⴷ ⵉⵄⴼⴼⴰⵏ ⵖⴰⵔ ⵜⵎⵖⴰⵔⵜ ⵏⵉⵖ ⵙⵙⵉⴷⴰ, ⵏⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⴰⴽⵉⴷⵙⵏ ⵔⴰ ⵅ ⵎⴰⵎⵛ ⵖⴰ ⴳⴳⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵙⵉⵃⵎⴰⵏ ⵜⵓⴷⵔⵉⵏ ⵏⵙⵏ. التحسيس على استعمال معقلن ديال المواد ديال التدفئة. ⵣⵣⴰⵜ ⵉ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⴷ ⵓⵙⴰⴼⴰⵔ ⵉⵎⵎⵓⵛⵏ ⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ, ⵉⵎⴹⴱⴱⴰⵔⵏ ⵉⴽⵍⵍⴼⵏ ⵙ ⵍⵃⵎⵍⴰ ⵢⴰ ⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⴰⴽⵉⴷⵙⵏ ⵔⴰ ⴷ ⴷⴷⵓⵔⵉ ⴷ ⵔⵎⵓⵏⵜ ⵉⴼⴰⵔⵇⵏ ⵅ ⵡⵓⴷⵎⴰⵡⵏ ⵏ ⴷⵛⴰⵔ ⴰⵢⵜ ⴱⵓⵀⵓ, ⵉⵊⵊ ⵏ ⵓⵅⵎⵎⵉ ⵉ ⵣⵉ ⵖⴰ ⵙⵏⵇⵚⵏ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵖⴰ ⴷⵔⵓⵙ ⵣⵉ ⵜⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵉⵏ ⵏⵙⵏ, ⴽⵜⴰⵔ ⴷⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰ ⵏ ⵜⵚⵎⴹⵉ. ⵖⵔ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⴽⴱⴷⴰⵏⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⴹⴼⵓⵔⵏ ⵉ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵏⵏⴰⴹⵓⵔ, ⵉⵜⵜⵓⵔⵥⵎ ⵢⵉⵊⵊ ⵓⵀⵉⵍ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵓⵥⵥⵓ ⵏ ⵜⴰⴷⴷⴰⴳⵉⵏ ⵙ ⵛⵔⴰⴹ ⵏ ⵉⵏⴰⵡⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵚⵚⵏⵓⴱⵕ, ⵍⴽⴰⵍⵉⵜⵓⵙ ⴷ ⵍⵄⵕⵄⴰⵕ. يا بسم الله. الغلاف المالي المخصص لهذه العملية ديال ⴰⵜⵉⴳ ⵍⵍⵉ ⵉⴹⴼⵓⵔⵏ ⵉ ⵓⵀⵉⵍ ⴰⴷ ⵏ ⵡⵓⵥⵥⵓ ⵏ 1000 ⵏ ⵓⵅⴷⴷⴰⵎ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⴽⴱⴷⴰⵏⴰ. ⵏⵙⵜⵉ ⵉⵏⴰⵡⵏ ⵏ ⵢⵉⴷⴷⴰⴳⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⴳ ⵜⵣⵡⵉⵔⵉ ⵍⵄⵕⵄⴰⵕ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⵏ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ. في التشجير اللي هي أولا هو العرعار، بما أنها صنف طبيعي بالمنطقة. ⴰⵀⵉⵍ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⵜⵍ ⵉ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⵏⴷⵓⴱⵉⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⵏ ⵜⴰⴳⴰⵏⵉⵏ ⴷ ⵡⴰⵎⴰⵏ, ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏⵏⵙ ⴰⴷ ⵥⵥⵓⵏ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⴳⴰⵏ 500000 ⵏ ⵓⵅⴷⴷⴰⵎ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2014. أننا في آخر سنة من العشري 2005، ⴳ ⵜⵉⴳⵉⵔⴰ ⵏ 2005 2014 ⵍⵍⵉ ⵣⵔⵉⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵓⵥⵍⵎⴰⴹ. ⵏⴽⵏⵉⵏ ⵏⵔⴰ ⴰ ⵏⴰⵏⵏⴰⵢ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2024. تقييم هذه العمليات كلها لبناء العشري المقبل 2005-2024 على التجارب الناجحة. ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴷ ⵉⵜⴰⵙⵏ ⴰⴷ ⵡⵄⴰⵏ ⴰⴷ ⵃⴹⴰⵏ, ⵏⵜⵎⵏⵏⴰ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⴰⴷ ⵉⵡⵚⵍ ⵍⵄⴰⵢⵍⴰ ⵏⵏⵙ, ⴰⴷ ⵉⵃⵜⴰⴼⴹ ⵍⵖⴰⴱⴰ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵉⴼⵓⵇ ⵜⵓⵔⵉⵙ ⴰⴷ ⵉⵃⴹⴰ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏⵏⵙ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵉⴳⴳⴰ ⵛⵉ ⵍⵃⴰⵊⵜ ⴰⴷ ⵉⵃⴹⴰ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏⵏⵙ, ⵎⴰⵛⵉ ⴰⴷ ⵉⵏⴹⴰⵔ ⵍⵃⴰⵊⵜ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵛⵉ ⵎⵏ ⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⴰⴷ ⵉⴽⵎⵎⵍ ⵙⵙⵓⵇ ⵓⵔ ⵜ ⵉⵏⴹⴰⵔ ⵎⴰⵛⵉ ⵎⴰⵏⵉ. ⵉⴷ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵃⴹⵓⵏ ⵜⴰⴷⴷⴰⴳⵉⵏ ⴷ ⵜⴰⴳⴰⵏⵉⵏ, ⵕⵥⵎⵏ ⵉ ⵢⵉⵊⴹⴰⴹ ⵏ ⵓⵙⴽⴽⵓⵔ ⵅⴼ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⴽⴱⴷⴰⵏⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵅⴼ ⵜⴰⵙⵏⴰ ⵏ 14000 ⵏ ⵓⵅⴷⴷⴰⵎ. ⵜⴰⵔⵏⵓⵜ ⵏ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵕⵕⴰⵊⴰ ⵍⴱⵉⴹⴰⵡⵉ ⵖ ⵓⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⴰⵜⵍⵉⵜⵉⴽⵓ ⵎⵉⵏⵉⵔⵓ ⵏ ⵍⴱⵔⴰⵣⵉⵍ ⵜⵓⵊⵊⴰ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵙⴱⴱⴰⴱⵜ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵖⵓⵔ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵉⵣⵣⵏⵣⴰⵏ ⵜⵉⵎⵍⵙⴰ ⵏ ⵜⵓⵏⵏⵓⵏⵜ ⵏ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵕⵕⴰⵊⴰ. ⵜⴰⵡⴰⵖⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⵍⵙⴰ ⵢⴰ ⵍⴰ ⵜⵙⴱⴰⵢⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⴰⴳⴷⵓⴷ ⵉⴱⴷⴷ ⵜⴰⵎⴰ ⵏ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵕⵕⴰⵊⴰ. كيكون إقبال على السيد المنتوجات ديال الرجاء. ⴳ ⵉⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵕⵕⴰⵊⴰ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ, ⴰⴳⴷⵓⴷ ⵍⴰ ⵉⵜⵜⴰⵖ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵜⵉⵎⵍⵙⴰ ⵏ ⵕⵕⴰⵊⴰ, ⵎⴰⵛⴰ ⴷⴷⵖ ⵜⴰⵡⴰⵖⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⵍⵙⴰ ⵜⵣⴰⵢⴷ ⵛⵉⴳⴰⵏ, ⴷ ⵍⴰ ⵏⵙⵙⵓⵜⵓⵔ ⴰⵣⵎⵣ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵉ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⴰ. إن شاء الله رانا جينا باش ناخذوا واحد. ⴷⴷⵉⵅ ⴷ ⴰⴷ ⵙⵖⵅ ⵍⴽⴰⵙⴽⵉⵟⴰ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⴱⴰⵢⵏⵅ ⵏⴽⴽⵉⵏ ⴳⵉⵅ ⴰⵕⴰⵊⴰⵡⵉ. حنا راه رجاويين. ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵉⵏⴰⵡⵏ ⵏ ⵜⵎⵍⵙⴰ ⵙ ⵉⴽⵯⵍⴰⵏ ⵉⵣⴳⵣⴰⵡⵏ ⴷ ⵉⵎⵍⵍⴰⵍⵏ ⵍⴰ ⵜⵏⵜ ⵣⵏⵓⵣⴰⵏ ⴳ ⵓⴳⴰⴷⴰⵣ ⵏ ⴷⴷⴰⵕⵍⴱⵉⴹⴰ, ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵜⵜⴰⵊⵊⴰⵏ ⵜⴰⵙⴱⴱⴰⴱⵜ ⵏ ⵡⴰⵏⴰⵡ ⵏ ⵜⵎⵍⵙⴰ ⵢⴰⴷ ⴰⵔ ⴷ ⵙⵉⴳⵉⵣⴰ. الحمد لله الرجاء زورات. الحمد لله ⵕⵕⴰⵊⴰ ⵜⵙⵙⵖⵓⴷⴰ ⵍⵓⵇⵜ, ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵙⴱⴱⴰⴱⵜ, ⵜⵥⵉⵍ ⴰⵢⴰⴷ ⵜⴳⴰ ⵕⵕⴰⵊⴰ. الرجاء وإن شاء الله يجيبوا لنا الرباح. اليوم حنا جينا للمنطقة. ⵏⴽⴽⵉⵏ ⴷⴷⵉⵅ ⴷ ⴷⴷⵖ ⴷⵔⴱ ⵙⵙⵍⵟⴰⵏ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵖⵅ ⵜⵉⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵕⵕⴰⵊⴰ ⵉ ⵓⵎⴰ, ⵀⴰⵜ ⵏⴼⵔⵃ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵙ ⵜⵔⵏⵓⵜ ⵏ ⵕⵕⴰⵊⴰ. ⵜⴰⵔⵏⵓⵜ ⵏ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵕⵕⴰⵊⴰ ⵜⵓⵊⵊⴰ ⵜⴰⵙⴱⴱⴰⴱⵜ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵍⵙⴰ ⵏ ⵜⵓⵏⵏⵓⵏⵜ ⵉ ⵡⵏⵏⴰ ⵉⵣⵣⵏⵣⴰⵏ ⴷ ⵡⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⴰⵖⵏ ⴰⴽⴷ, ⴼⵔⵃⵏ ⴼⵔⵃⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ. ⵏⵍⵍⴰ ⴷⴷⵖ ⵜⴰⵎⴰ ⵏ ⵓⵙⵓⵔⴰⵔ ⵏ ⵍⵃⴰⵔⵜⵉ, ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵣⵣⵉⴳⵙⵏ ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ ⴷ ⵜⵎⵟⵟⵓⵟⵉⵏ ⴷ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⴷⴷⴰⵏ ⴷ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⵖⵏ ⵜⵉⵏⴼⵓⵍⵉⵏ ⵏ ⵓⴽⵛⵛⴰⵎ ⵙ ⵓⵙⵓⵔⴰⵔ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴼⵔⵔⵊⵏ ⴳ ⵓⵎⴳⵉⴱⴰⵍ ⴰ ⵍⵍⵉ ⴷⴰⴷ ⵉⵙⵎⵓⵏ ⵜⴰⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵕⵕⴰⵊⴰ ⵍⴱⵉⴹⴰⵡⵉ ⴰⴽⴷ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⴱⴰⵢⵔⵏ ⵎⵢⵓⵏⵉⵅ ⴰⵙⴽⴽⴰ. وراني فرحانة حتى ورانا ناشطة. ⵏⴽⴽⵉⵏ ⴼⵔⵃⵅ ⵛⵉⴳⴰⵏ, ⴷⴷⵉⵅ ⴷ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵃⴰⴹⵔⵅ ⴰⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵕⵕⴰⵊⴰ, ⴷⴷⵉⵅ ⴷ ⵣⴳ ⵉⴹⵍⵍⵉ ⵣⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴷⴷⴰⵅⵍⴰ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵎⵥⵅ ⴰⵙⵙⴰ ⵜⴰⵡⵔⵉⵇⵜ ⵙ ⵎⵉ ⴰⵍⴰ ⴽⵛⵎⵅ ⵖⵔ ⵜⵉⵔⴰⵏ ⴰ. كنتمناو التوفيق للرجاء إن شاء الله. ⵍⴰ ⵏⵙⵙⵓⵜⵓⵔ ⴰⵏⵏⴰⵣ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵉ ⵜⵔⴰⴱⴱⵓⵜ ⵏ ⵕⵕⴰⵊⴰ, ⴷ ⵍⴰ ⵏⵙⵙⵓⵜⵓⵔ ⴰ ⵏⴰⵎⵥ ⵜⵉⵏⴼⵓⵍⵉⵏ, ⵏⴽⵛⵎ ⴰ ⵏⴼⵔⵔⵊ ⵏⴽⵏⵉ ⴷ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏⵏⵅ. كله حنا هنا بايتين. ⵉⴹ ⴽⴰⵎⵍ ⵏⴽⵏⵉⵏ ⵏⵍⵍⴰ ⴷⴷⵖ ⵍⴰ ⵏⵜⵜⵕⴰⵊⴰ ⴰ ⵏⴰⵎⵥ ⵜⵉⵏⴼⵓⵍⵉⵏ ⵙ ⵎⵉ ⴰⵍⴰ ⵏⴽⵛⵎ. ⴰⵣⵡⵉⵍ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵉⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵖ ⵜⵉⵏⴼⵓⵍⵉⵏ ⵉⴳⴳⵓⵜ ⵛⵉⴳⴰⵏ, ⵎⴰⵢⴷ ⵢⵓⵊⵊⴰⵏ ⴰⵜⵉⴳ ⵏⵏⵙⵏⵜ ⴰⴷ ⵉⵖⵍⵉ ⴷ ⵢⴰⵡⴹ ⵖⵔ ⵎⴰⵢⴷ ⵉⵜⴳⴳⴰⵏ 3000 ⴷⵔⵀⵎ. ⴰⴳⴷⵓⴷ ⵏ ⵍⴱⵔⴰⵣⵉⵍ ⵓⵍⴰ ⵏⵜⵜⴰ ⵉⵙⵙⵖⵍⴰ ⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵜⵡⵔⵉⵇⵉⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⵎⵉ ⵉⵏⵏⴰ ⵎⴰⵙ ⵓⵔ ⴷⴰⴷ ⵉⴽⵛⵎ ⵖⵔ ⵓⵎⴳⵉⴱⴰⵍ ⴰ. 120 أورو. شحال تاخذ 120 أورو؟ لقينا مشكلة مع الجمهور البرازيل. ⵏⵓⴼⴰ ⴰⵎⵓⴽⵔⵉⵙ ⴰⴽⴷ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵏ ⵍⴱⵔⴰⵣⵉⵍ. ما بغاوش يمشيو للماتش. ⵓⵔ ⵔⵉⵏ ⴰⴷ ⴷⴷⵓⵏ ⵙ ⵜⵉⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵃⴰⴹⵔⵏ ⴰⵎⴳⵉⴱⴰⵍ, ⵏⵏⴰⵏ ⴰⵅ ⴰⴷ ⵏⵙⵖ ⵜⵉⵡⵔⵉⵇⵉⵏ ⵙ 1500 ⴷⵔⵀⵎ ⵏⵖⴷ 1300 ⴷⵔⵀⵎ. ⴷ ⵏⴽⵏⵉⵏ ⵏⵔⴰ ⵜⵉⵡⵔⵉⵇⵉⵏ ⵎⴰⵛⴰ ⵓⵔ ⵜⵏⵜ ⵏⵓⴼⴰ. ⴰⵙⵓⵔⴰⵔ ⵏ ⵍⵃⴰⵔⵜⵉ ⵓⵔ ⴷⴰⴷ ⵉⵙⵙⴽⵛⵎ ⵖⵉⵔ 40000 ⵣⴳ ⵓⴳⴷⵓⴷ, ⵎⴰⵛⴰ ⴰⵣⵡⵉⵍ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵉⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⴽⵛⵎ ⵉⵍⵍⴰ ⵙ ⵓⴳⴳⴰⵔ.